Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur bif lar-eu ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bif lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tmqdzae-ir ngae mawr-eu gheu tuv naeq lar-eu ghaq Miqyaer, nawq-eu gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq-euq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawrma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-eu guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawrma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq-euq daefzir lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tmqdzae-ir ngae mawr-eu gheu tuv naeq lar ghaq Miqyaer, nawq-eu gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq-euq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawrma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-eu guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawrma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawrma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq huiqma, guiqlanq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, naef Saqdaq-euq baoq hawr-eu aqyawf-euq gar garkawv deuq mae. Aqyawf-euq armur-anr nae huiqdzaeq-eu ghaq, arhu ba-euq arlawr khoermawr pyeuf-eu naef sanqpaq hawr-eu naef Saqdaq laer kur-eu mirtsaqzaq dawqtawvluf-anr sheuqbanq-eu byavyanq yanqma khoermawr, mirtsaq khoertav bibiq ka lef-awr, aqyawf-euq ghaqyaq ghaqkhaer deuq khawf dawqtawvluf aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer bibiq ka lef-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, mirtsaq-anr uvlanr-eu naef Saqdaq. Yeqsur mirtsaq-anr jawr ngae, naef Saqdaq nae murjur jur gar yadaq-eu mae. Yeqsur-anr naef Saqdaq nae gordui dui-eu gawqjawq khoertav sheuqdav lef-awr, mirtsaq khoertav kharjav-eu mirkhanq dawqtawvluf hawr-eu, mirkhanq khoerdeuq-euq yawshaef khanqsaer dawqtawvluf aqyawf-anr maeqnaeq-eu mae. Naef Saqdaq aer-eu, Nawr pawqtsuif pawqdmq dmq-awr ngaq-anr uqduq tanq laf nar, mirkhanq heudeuq dawqtawvluf nawq-anr bif ma laer aer gar, Yeqsur naef Saqdaq-anr aernaeq-eu, Saqdaq-or, dov-ir-awq. Nawr nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer uqduq yatanq-awr, aqyawf-euq nuikhanr taef-aer yamr mae laer Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae laer aernaeq-euq mae. Yeqsur jawrgar nae dov-ir-awr, murjur jur-eu aqmyan yaeflar nga laer sanrsanr-aer jawqjawq-aer jawrluf mae. Tiq Yorhaq sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 19, yawhuiq 5 yawnyir 19 lafkhoer-eu, mirtsaqzaq dawqtawvluf khaiq duidui-eu ghaq uvlanr-eu uqmov jawrluf khawf, aqdui-aq, naef Saqdaq uvlanr-eu uqmov maqjawr. Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq mirnae, Miqyaer uvlanr-eu uqmov jawrluf-eu ma laer aqdui siqnya ma. Smr jeq tiqjeq, mq-anr jawrnya-eu jeq mae. Erpersu yawhuiq 6 yawnyir 11 hawr-eu 12, yawhuiq 6 yawnyir 11 hawr-eu 12-anr hawsher. Naef Saqdaq tsawrganr ganrlar gar aqdui ghaqler nyani, Miqyaer nae biflaf-euq guirdeuv-eu keuka yadmq mae. Tsawrhaqzaq cawqcawq yadeuv gar aer-eu maqngeur. Maqmawr nya-eu khaiq duidui-eu yawsanr deuq-anr aqdui yadeuv mae. Aqjox-aer aqjeq nae yadeuv taq? Aqjeq-euq keuka nae yadeuv taq? Miqyaq micaer miqsiq miqkav nae yadeuv-a laq? Miqyaq micaer nae miqsiq miqkav nae maqdeuv nya-a. Myavnuiv-anr maqmawr lar-eu mirnae maqdeuv nya-a. Miqyaer nae biflaf-euq miqyaq micaer miqsiq miqkav-anr dur-eu jan-eu jeq, Miqyaer-anr ghoe-eu jeq, guiqlanq shar-eu jeq, Yeqsur-euq tsawrmyanr, Miqyaer-euq tsawrmyanr hawr-eu Miqyaer-euq baoq-anr ghoe-awr nae yadeuv-eu mae. Heudeuq aqdui-euq lafkhoer jav nar, bi anr nar, miqsiq miqkav miqyaq micaer heudeuq pyeuf-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, jawqjawq-aer jawrluf-eu yawkhaeq yawsanr-anr yaqyan mae. Tiq Petruv yawhuiq 5 yawnyir 8, yawhuiq 5 yawnyir 8 lafkhoer aqdui-anr heulof-aer maeqnaeq laf-euq mae. Yawbeur beur laer daef-awr yawyor yor laer hawtsov taq-awq. Nawmaf-anr muir-eu naef Saqdaq arlaqjaqshir tsawrhaqzaq-anr kawfsaef jaq-eu laer joeqjoeq-aer can lof-aer sanrluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq sheuqbanq-eu ghaq naef Saqdaq-eu gar mr-eu mae. Banq-eu deuq jawr-eu mae. Tsawrhaq khoerdeuq-aq, naef-eu ghaqkhaer mae. Kali-euq ghaqkhaer janrgeuf janrgeuf-aer maershuir shuir-eu tsawrhaq deuq mae. Teumirnae aqdui aqyawfmaf khoerlof-aer jan gar janrgeuf gar taqyanqler, yanqler duq maqjav-a. Narhaq sher, naef Saqdaq arnavni ganr nga laer aer nar, yawshaef bya-eu mqtav ghaqkhaer khawf janrgeuf nya mae. Mqtav ghaqkhaer nga laer bi aer-awr, tsawrhaqzaq bi jan ni janrgeuf nya mae. Teugar durni, aqyawf-euq zaqkhav deuq khawf yawtsaq yawdawr tsawrhaq janrgeuf nya mae. Teumirnae yanqler khar maqya-a. Aqyawfmaf nae kharmr kharshar-euq jeq-aq, dawqtawvluf tiqjeq-iq maqya lerni arsaq saqlar ngae, aqyawfmaf-euq khoertav keuvle jir mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kof jeq tiqjeq maeqbanq-eu deuq dovlar-eu tsawrhaq tiqpav na deuq arnan arnan-aer jan-eu jeq-anr byaerdzae taef-a laer Yawsanr Miqyaer aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf jaqmyawf myawf-eu yawsanr deuq-euq dawq-anr narhaq-awr, naef maeq-eu tsov-eu maeqnan caw tae ghae-eu mae. Arhu ba-euq tsawrhaq deuq jawrgar, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu ma laer aer-eu maqngeur-eu jaqmyawf tsawrhaq deuq dovle haw-euq lof-aer, iqnan aqdui jawrgar khawf Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu jaqmyawf deuq maqngeur-eu deuq dovle-eu mae. Yawcawv jeq hawr-eu maqtsaq-eu jan-eu jeq aqyawfmaf khaer-anr laf-awr, aqyawfmaf-anr kakhof naeq-eu Sanqpaq-anr maqsiq laer aer taef-a. Khoermirnae, aqyawfmaf-euq khoertav luq-ir ser-ir-eu jeq yawkawr-aer keuvle ni aqyawfmaf mr gar dur-eu mae. Siqjeq tiqjeq, Kali-anr muir-eu ghaq nymq-mr minav-aer nae khoerlof-aer maqpyeuf lar-euq heu-aq, garkawv tiq hmq jav-eu baqdanae mae. Garkawv khoer khmq-anr nawmaf siqnya mae. Aryamq tsaqlar ngae, khaq-iq duidui-eu ghaq dovle taef-a. Yawkhaeq jeq khoer-aq, nymq-mr minav-aer nae gar mrluf mae. Pyeuflar-eu laer bymq luf-eu khoer-anr lavcoeq taq-euq ghaq-anr Miqyaer maq yurdzae khoerkeuvni maqpyeuf dovlar nya-a. Khoerngae jawr, khaq-iq duidui-eu ghaq byacaevni yamawr taef-a. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur oe ngae, aqyawf-euq khaqmae-euq saf nae khaq-iq duidui-eu ghaq-anr bawsaef-awr, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer narguir guir-eu khoer nae lavpiq lavbyov naeq taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaefjeq tiqjeq, mirtsaq khoertav murjur jur-eu ghaq 1000 khof aryamq lafkhoer, mirkhanq tsawrjeuq dawqtawvluf-anr naef Saqdaq nae maershuir maqbi shuirya nyani, mqtav ghaqkhaer aqyawf-anr yawli maqbaw-eu duqkhanq-anr baf anr-awr, manqtawf tawf taeq-awr jmq diq ghoeq taq-euq mae. Aerkhawf, 1000 khof byanlar-awr jeur nar, naef Saqdaq-anr paftaq-euq tiqkhaeq tiq yamq pyaeq taef-a. Aryamq keuvlar ngae, naef Saqdaq hawr-eu jeqzaq yawkhaeq khoermawr, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu ma laer aer, naef-eu gar mr-eu tsawrhaq deuq naeq-aer, miqjar jarshuir dofluf-eu lan siqbuir lanma-anr bafpuf naeq taef-a. Aqyawfmaf mqmaq maqbyav yarzir uqcif nanghanr maqaer, yashaq yayanq duidui taef-a. Shaqshaq shaq-eu shar-eu arnan maqjav, mqmaq maqbyav yarzir yashaq saef le mae. Teumirnae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aryamq jav ngae nae noeqpov noeqpar-awr Miqyaer-anr janlar-awq. Maqngeur nar, siqbuir lanma maqjan-eu deuq yir jir gar dawqluf mae. Noeqlar-awq, yufnoeq beular-awr noeqganr lar-awq. Aryamq taqbi jeur-ir de. Ghoeqjeq tiqjeq, lavcoeq-eu ghaq Miqyaer dawqkawq yagaq-eu khawf, maqbi ghovshaw nyani, kakhof-eu jeq maqbi yani, naef Saqdaq lavcoeq-eu mae. 10 jeq tiqjeq, saflar paw-euq myavnuiv-anr lafsaef-eu mae. Naef Saqdaq nae piqlanr taq-euq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 4, yawnyir 3 khawr 4, yawhuiq 4 yawnyir 3 khawr 4 lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngamaf maeq-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu daeqkaq taq-eu ngeur lawq nar, luq-ir ser-ir luf-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq taef-aer daeqkaq taq-eu jeq pyeuf-eu mae. Mirtsaq heu-anr uvlanr luf-eu Miqyaer janrgeuf-eu naef Saqdaq nae aqyawfmaf-euq nuima-anr yawyanr lafkhoer piqlanr anr taq-euq mirnae, aqyawfmaf maqjan nya-a. Khoermirnae, Miqyaer-anr durdur daefdaef pyeuf-eu Yeqsur Kali-euq garkawv, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-euq yawshaef khanqsaer aqyawfmaf-euq khoertav byaluf gar, aqyawfmaf maqmawr nya-a. Myavbaef lof-aer dur-eu mae. Saflar paw-euq myavnuiv-anr lavbaef-awr lavsaef-eu mae. 11 jeq tiqjeq, Kalizaq armur-anr lavcawv-eu mae. Teumirnae, maqya cawv-ir ni Miqyaer cawba laf ni guiqlanq shar-awr, mrpaq-aer ghae-eu jeq dawqtawvluf-anr mr ghae-awq. Yawsanr Miqyaer sheuqghae-eu lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Maqya smq-ir ni aqmyanluf yawbeur beur-aer jawr-awq. Miqyaer-euq tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq khawf aqmyanluf guiqlanq shar-awq. 12 jeq tiqjeq, tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeq-eu tsawrhaq tiq ghaq na mrlaeq-eu gar nawmaf iqbax pyaeqnaeq nar, ngar khawf tsawrhaq khoerghaq-anr iqbax pyaeq-eu ma laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Ngar tiq ghaq gharduq iqbax pyaeq nar, ngaq nae iqbax pyaeq-eu khoer-aq, nawmaf gharduq Kali-euq maeqshi iqbax pyaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Naef Saqdaq aqdui-anr maqghaq larni ngar khoerlof-aer mr-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, Naef Saqdaq-eu bawqtov-aq, aqdui siqnya ma laer aer-eu mae. 13 jeq tiqjeq, Kalizaq deuq-anr iqbax taq-euq Naef Saqdaq-anr Miqyaer nae mq-anr nae bibiq ka lef-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 10, yawhuiq 12 yawnyir 10 lafkhoer hawsher, mq khoertav tersar yawkhav-aer aer-eu gar ngar yagaq-eu ma laer Yorhaq aer-eu mae. Miqyaer-euq kakhof-eu jeq nymq-mr keuvle taq-euq mae. Miqyaer aqyawf sanqpaq pyeuf-eu garkawv, aqyawf-euq baoq nymq-mr bimawr laf-euq mae. Aqyawf-euq Kali khawf, uvlanr-eu baoq bimawr laf-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq maeqshi yawf-awr, Kalizaq deuq-anr uqcif nanghanr maqaer, iqbax povluf-eu Naef Saqdaq-anr, mq-anr nae bibiq ka lef-eu mae laer aer-eu mae. Naef Saqdaq mirtsaq-anr gaq keuv lef-eu mirnae, Miqyaer nae yarkmr baetaq-awr bijawr-euq Aqdaq Erbav aqnyaf dzer yaq jawrgar ir-awr, maeqshi shuir-awr shuirtawv-awr iqbax bimr-eu mae. Khoertaf nar, iqnan keuvni mirtsaq khoertav iqbax javle-awr, narnar gawrgawr shaqshaq yanqyanq-aer yashir-eu mae. 14 jeq tiqjeq, Miqyaer-anr maqjan coer-aer arlawr-euq dawq narhaq-eu mirnae iqbax javlar-euq mae. Miqyaer nae baetaq-euq jeqzaq deuq lafkhoer nae, aqcawq navmaqtser nuima lafghof bawdzaeq-eu-aq arlawr mae. Teumirnae, Miqyaer nae yaqkhaer yaq-awr aqkuir maqbi tsofni bipyeuf ir-awr, uqma nae joejoe-aer yashaq-eu mae. 15 jeq tiqjeq, jaqmyawf myawf-eu Naef Saqdaq baqdanae heulof-aer pyeuflar-eu mae. Aqnaqnir khawr-eu Saqpirlav aqnyaf dzer yaq mirtsaq tiq canr anq-awr yalar-euq pyur khoer, arcuiv yurdov taq yaf-awr ghaqkhaer deuq-euq maeqshi yurlaf-awr aer-eu, Nganyaf dzer yaq nae mirtsaq anq ya-euq pyur heumyav taef ma laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae arcuiv yurdov taq yaf te laer maqaer ni heumyav taef ma laer jaqmyawf myawf-eu nga. Teulof-aer jaqmyawf bimyawf ni Naef Saqdaq nae binoeq dovler-euq mae. Teumirnae ghaqkhaer Beqtuvluv aernaeq-eu, Aqnaqnir-or, aqjeq mirnae Saqdaq nae nawq-anr bi uvlanr-awr, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr jaqmyawf myawf-eu lafkhoer, nawnyaf nae mirtsaq anq ya-euq pyur arcuiv yurdov yaf te. Mirtsaq khoer anq-eu maqaer, maqanq-eu maqaer, anq ya-euq pyur maqaer, nawq-eu maqngeur lor. Nawr teulof-aer janr-eu laer aqjox-aer noeqdov khmq-eu nya. Nawr-aq, tsawrhaqzaq-anr jaqmyawf myawf-eu maqngeur-a. Miqyaer-anr jaqmyawf myawf-eu mae laer aer-eu dawq-anr yagaq ngae, Aqnaqnir coqdzae ghae-awr shir-euq mae. Tiqkhaeq ghae-awr miqzaq ghaq khawf par urlar-eu mae. Beqtuvluv aqyawf-anr khawf, nawnyaf nae anq ya-euq pyur teumyav taef ma lor laer narhaq ngae, teumyav taef ma laer aernaeq-eu mirnae, Beqtuvluv aernaeq-eu, Aqjeq mirnae nawnyaf dzer yaq nuima tiqsiq taef-aer gmr-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq Yawsanr-anr lawqhaw te laer aerngae, miqzaq ghaq khawf coqdzae ghae-awr shir-awr, aqyawf-euq khaqdzerzaq bafpanq-eu gardzer bafpanq naeq ir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu-aq, Naef Saqdaq mirtsaq khoertav jawr taq-awr, maqmuiq-eu khaqyeu gar mr-eu mirnae, tsawrhaqzaq ghawqmyani luflar serlar cawvlar luf-eu mae. Teumirnae, Kalizaq deuq-or, yanryanr-aer yawbeu beu laer, yawyor yor laer jawr laer, Jarlif aqdui-anr ghaq bifnaeq laf-eu mae. Tserkof jeq tiqjeq, shiqshaq jir paw taef-aer noeq-eu gaq-eu nuima taef-aer taqbi anr laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq heu-anr gaq-eu tsawrhaq-aq, Aqda Miqyaer-anr maqgaq nya-a. Mirtsaq khoertav jav-eu shiqshaq jir-euq nuikhanr, myavnuiv-euq nuikhanr, huiqmawf manrmawf-eu nuima heudeuq dawqtawvluf, Miqyaer jawrgar nae dovle-eu jeq maqngeur-a. Mirtsaq khoertav jav-eu jeq mae. Mirtsaq heu hawr-eu, mirtsaq heu khoertav tsawrhaqzaq nuikhanr kharjav-eu jeq-aq, tiqnan keuvlar ngae-aq, dawqtawvluf yapiq yabyov-ir jir mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq nuikhanr mr-eu tsawrhaq mqmaq maqbyav yazir yadaef mae. Mirtsaqzaq dawqtawvluf, khaiq duidui-eu Naef Saqdaq-euq uqmov jawrluf khawf, aqdui-aq, Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq pyeuf-awr, mqtav-euq zaqdeuq pyeuf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tser siq jeq tiqjeq, huiqmawf manrmawf-eu Naef Saqdaq, nuima huiq-eu manr-eu baqdanae, Miqyaer nae yarkhaq darnaeq-eu jeq-anr yadaq-eu lof-aer maqya pyeufni, jan-eu jeq lafkhoer ghaq khavlof lar-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Aqcawq jabu jadoer gar yadaq-awr, Naef Saqdaq lanrju khmr taq-eu gar maqya pafler ni, Kalizaq armur-euq lafnyir paw jawr-eu tsawrhaq, yawzeu baw-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae noeqtaq-euq aryamq tsaqlar ngae, aqcawq khoertav nawmaf-anr ciqhuiq ciqmanr naeqlaf ni, Miqyaer-euq baoq huiq-eu aqlaf uqmov nuima nanqyuni taq-awq. Nawmaf noeqshaq noeqyanq-eu dawqtawvluf, Miqyaer-anr anaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf ngaeqghae bosav luf mae. Yawbeu beu-aer daef-awq. Naef Saqdaq arlaqjaqshir lof-aer sanrluf mae. Mirtsaq khoertav kharjawr-eu Kalizaq-anr jan-eu nawmaf-euq cawq dawqtawvluf khoerlof-aer yadaq luf mae. Jan-eu nuima zifdan ni taq-awq. Naef Saqdaq nae maqbi jmrlanr ni laejae-awq. Aqdui tiqkhaeq tiqyamq khoerlof-aer yadaq ghaq ngaejawr, Kali lafkhoer aqyawf-euq mqmaq maqbyav yazir yif-eu yawshaef khanqsaer biya-eu gharduq, aqdui-anr gaqdui dui-awr, aqdui-anr kur-eu Miqyaer aqdui-anr bibyan lar taef-a. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawvnav maqtser muiq-eu ghaq, dawqtawvnav maqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawr jaceuq. Maeqboeq nae tsawrlawr nae ma, nuishaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawvnav maqtser muiq-eu ghaq, dawqtawvnav maqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawvnav maqtser muiq-eu ghaq, dawqtawvnav maqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawr jaceuq. Maeqboeq nae tsawrlawr nae ma, nuishaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawr jaceuq, nuisar tiq laf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya. Ngaq-anr kakhof-eu aqyawf Sanqpaq Yeqsur, uqdawr dawrnar maqtser muiq-eu ghaq, uqdawr dawrnar maqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev ciqhuiq ma. Or cawqdeuq-or, nawr jeq mr laer noeqtaq le. Pyurshuir myawqganq-anr povle laer noeqtaq le lor. Mirtsaq khoertav jaq-eu pyurshuir myawqganq heu-aq, saqkhoeq lof-aer dur-awr tiqkhaer larkhaer taef-aer byov gaq jir nya-eu mae. Noeqpar-awq, daefpar-awq, aqkaqzaq gharduq maqlaeq noeqtsaev-awq. Pyurshuir taef-aer povpov, tsawrpar jawr-awq. Iqnan Miqyaer-anr ngar kuq, Miqyaer gar bi mr-eu gharduq, aqkaqzaq deuq Miqyaer-anr siqnya lar paq-aer, or, aqyawfmaf duimaf-anr ghawqluf, Miqyaer garkawv gaq mawf mirnae, aqyawfmaf-anr duimaf maeq ir ma cawqdeuq-or. Miqyaer gar mr lafkhoer arnav-aer yawtsaq khawf, gardav arnavni dav-awr, gaq tsoeq arnav-aer tsoeq kawvni, Miqyaer gar mr-eu maqbyaer dzae, tiqghaq tirghaq ghaq bi-awr nae mr ghae ma. Noeqpar-awq, daefpar-awq, aqkaqzaq gharduq maqlaeq noeqtsaev-awq. Pyurshuir taef-aer povpov, tsawrpar jawr-awq. Nawq Miqyaer-anr ngar kuq, Miqyaer gar bi mr-eu gharduq, aqkaqzaq deuq Miqyaer-anr siqnya lar paq-aer, or, aqyawfmaf duimaf-anr ghawqluf, Miqyaer garkawv gaq mawf mirnae, aqyawfmaf-anr duimaf maeq ir ma cawqdeuq-or. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirshaw-iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma. Aqyawfmaf-anr duimaf maeq ir ma cawqdeuq-or. Aqyawfmaf-anr duimaf maeq ir ma cawqdeuq-or.